Toyh jê̆, phung nơm toyh jê̆ đŏng. Ri nar aơ hên tâm mâp. Ri mâp ten nakan pekala ta, he toyh jê̆ đŏng. Ri pơkơi a chŭp lah ueh ma kôranh nơm nti, ta kôranh nơm nti nau tâm, kôranh nơm nti, jêh ri Mbơ̆ Hem, kôranh nơm nti Mon Kê, jêh kôranh nơm nti Mon Bri Mon Tapa. Jêh ri lah ueh ma lĕ rngôch phung găn ngih brah đŏng. Jêh tât, ri lah ueh ma lĕ rngôch phung chroh. Khă tơlah he jê̆, jêng tâl nguay hên tâm mâp. Lah ueh phung nơm gŭ đơm ta aơ mon. Ri aƀaơ he lăp tâm program nau rƀŭn. Nguay nơh gâp lah program lor lơn, ri aƀaơ gâp mrô nguay. Mrô blŭ, hên mprơ ndrel. May. Jăk lai chŭp rai, kuai lĕ, lĕ, lĕ. Dâng hai pik mas ke kembesar. May ta may lĕ ngih brah Bunong bu ta Greensboro geh bar bu Alliance, geh Montagnard Bunong, Faith Montagnard Bunong Alliance Church, jêh ri geh Dak Nông Bunong Alliance Church, jêh ri ta Winston-Salem geh Bunong Alliance Church, ơ Kôranh Brah ơi, jêh ri geh đŏng tâm Charlotte, jêng nơm bu ngih brah Montagnard Bunong Church, ơ Kôranh Brah. Lah ueh May Mbơ̆ ơi, tâm lĕ nau hên tâm rƀŭn nar aơ, tâm ăp lĕ ngih brah hên, ơ Kôranh Brah ơi, mâu lah geh đŏng ngih brah mâu geh măt, dăn May gŭ ndrel ma khân păng, ơ Brah Ndu. Jêh ri ueh May Kôranh Brah, dăn May gŭ ndrel tâm mông hên tâm rƀŭn aơ, tâm mông hên lăp, May gŭ ndrel ma phung nhhơr bâr mprơ ma May, May gŭ ndrel ma nơm leo program, May gŭ ndrel đŏng ma nơm tâm pă nau May ngơi, jêh ri lĕ nau hên tâm jră kơi ta tâm kren đŏng, ơ Brah Ndu. Dăn May bêng ler tâm ăp nơm hên, tay bêng ler ma Brah Huêng Ueh May. Ê lor hên lăp tâm nau yơk tâm mông aơ, Mbơ̆ ơi, dăn May gŭ ndrel, gâp jao mông aơ tâm ti Brah May, gâp mbơh sơm lah ueh ma Mbơ̆ Brah Ndu, tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Kôrintô kô̆ 15, ntrong 58. Jêh ri he răk, ta năp geh đŏng, ta ri geh đŏng. He răk, nguay, bar. Pah kan hŏm ma Kôranh Brah ăp lơn đŏng, yorlah gĭt jêng nau kan jêr khân may tâm Kôranh Brah mâu jêng dơm dam ôh. Hôm du tơ̆ đŏng. Pah kan hŏm ma Kôranh Brah ăp lơn đŏng, yorlah gĭt jêng nau kan jêr khân may tâm Kôranh Brah mâu jêng dơm dam ôh.